جی ماڑے دوستو، فائنل اس ویلے میں پہنچی آیا جی خادم آباد کراس ہی، خادم آباد موڑ وچ۔ تے تساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو۔ تے اتھا جو اوپننگ ہوئی سی ہے نئی دکاناں نی۔ مین جڑی گل اتھا ہے جی، او اے ہے کہ اے پاپا جڑے آئے نے جی، اے باہرے ملکاں چوں اتھا آئے۔ تے سارا کاروبار جڑا انہاں نا ہے سی نا جی، سارا کچھ فیملی شیملی سارا کچھ چھوڑی نا اتھا آئے۔ میں کیا سنتا سی باہر باہر سے کہ گورا اتھا آیا، اس دکان کھولی ہے۔ ہاں، بالکل، فرانس توں آیا۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ تے اس ویلے جڑا ٹائم ہے جی، او دیہاڑی نا ٹائم ہے۔ دیہاڑی نے ٹائم تساں ویو تکو جی، ویو جڑا ہے جی او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ موسم جڑا ہے جی او وی اج صحیح صاف ستھرا ہے، کوئی جھڑ نہیں نظر آئی رہیا ہوسی، کوئی کچھ بھی نہیں نظر آئی رہیا ہوسی۔ موسم دورا دورا تک اج صحیح صاف ستھرا ہے۔ تھوڑیاں پار پہاڑیاں جڑیاں ہیں جی او اساں کی صحیح صاف نظر نہیں آئی رہیاں، تے باقی کوئی بارش والا سین نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ تے باقی تساں تکو جی کنکاں، تے کنکاں جی صورت حال ہے نا جی، او وی ہن پکنے آلی ہوئی وی ہے، کیونکہ رنگ تساں تکنے ہوسو چینج اس طرح ہونا پیا، سنہرا ہونا پیا۔ تے باقی او پار تساں تکو کاں اڈری تے گیا نے پر پھلائی نے۔ اج کل نے کاں جڑے ہیں جی، او وی بیر کھانے۔ اے تساں تکنے ہوسو جنڈ، تے جنڈی نے نیچے بیٹھا ہویا سی، اتھوں بیر شیر اس کھادے، اپنا پیٹ بھری نا، تے نسی گیا، ماڑی آواز بجھی نا، تے چلا گیا کدرے دور ہی۔ باقی تساں تکو جی باغ، تے باغے وچ اس ویلے لگا ہوا ہے تھوم، تے تھوم جڑا ہے جی او فل ریڈی ہونا پیا، سیزن جڑا اس نا آلموسٹ مکمل ہونا پیا۔ تے نال ہی تساں تکو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی پیاز۔ تھوم اور پیاز، کوئی پتہ نہ چلی رہیا ہوسی کہ تھوم کہڑا ہے اور پیاز کہڑا ہے۔ تے باقی او لائی سی پار پالک، پالک جڑی ہے جی او اس ویلے پکی گئی ہے، او ہن کھانے دے قابل کونی رہی ہے کہ بندہ اسی کھائے۔ کھانے دے قابل ہے جو فی الحال ایہا ہی ہے، او وی ڈنگراں نے، بندیاں نے بالکل قابل نہیں ہے کہ بندہ اسی کھائے۔ باقی تساں تکنے ہوسو جی بکری، بکری لگی ہوئی ہے، ریک ماری رہی ہے، کھائی رہی ہے، پی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے، نیلے پٹھے کھائی رہی ہے۔ تے ماڑی سائیڈ تکی وی نہیں رہی ہے، تکنی کدھر ہے؟ کھانے آلی سائیڈ ہی۔ باقی او پار تساں تکو، او آپس ہی لاڈ کری رہے۔ واہ جی واہ، کیا ہی بات ہے۔ تے انہاں نی تساں تکی نا جی کراٹیاں۔ اک اے جانا نے، دووا سردار جڑے کھلتے نا، او اے دا ہے۔ اتھا پتہ وی نہیں لگی رہیا کہ پتر کہڑا ہے تے ماں کہڑی ہے۔ بکری نا جو سائز ہے نا جی، او وی چھوٹا جیہا ہے اس بروٹے آلی۔ تے او جڑی گئی نا، او بکری نے تھلے بننی پئی ہے کہ میں دے دودھ۔ پیاس بڑی ڈاڈھی لگی ہوئی ہے، تے بھکھ وی لگی ہوئی ہے۔ ہن اے دوئے جائی رہے، تے کہ بکری کی کسا قابو کرنے۔ اے لو جی، بڑی گئے نے بکری نے تھلے۔ ہن بکری کی خالی کری تے ہی چھوڑسن، ویسے انہاں نکلنا کونی باہر۔ اے لو جی، بکری کی اگے ہی کونی دودھ سی، تے ہن اے تھلے بڑی گئے نے، تے بکری وی لت ماری نا، تے او دکھ جانی نے۔ جی ماڑے دوستو، فائنل اس ویلے میں پہنچی آیا جی خادم آباد کراس ہی، خادم آباد موڑ وچ۔ تے تساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو، راجا ہور جائی رہے اپنے کماں کاجاں پر۔ تے باقی او پار تساں تکو جی خادم آباد گرلز سکول۔ تے باقی جڑا کراس ہے جی خادم آباد، اے پار سامنے۔ ادھروں پار جی جانی ہے روڈ، او جانی ہے چھترو پوٹھے آلی سائیڈ۔ تے ادھروں ادھر تساں پھرو تے ادھر تساں ڈڈیال جائی سکنے، تے ادھروں تساں اگر جانا ہویا اگے ڈائریکٹ اتھوں پہنچی جاسو جی خادم آباد، جدھروں اے پاپا ہوری تے لگے اچھنے۔ اتھا اج اساں موجود ہاں خادم آباد کراس وچ۔ اے ایریا جڑا ہے جی، اے سرتھلے نا ایریا ہے۔ تے اتھا جو اوپننگ ہوئی سی ہے نئی دکاناں نی، تساں تکنے ہوسو ریٹ لگا ہوا جی زندہ 434، تے صافی 690۔ اتھا کم کہڑا ہے جی؟ اتھا کم ہے مرغے والا۔ تے دکان نا ناں ہے، تساں تکی سکنے ہو جی، اپر لکھیا جی فریش چکن شاپ اینڈ سبزی فروٹ۔ اے چیزاں تساں کی اتھوں لبھی سکنیاں۔ تے باقی سبھاں سوں مین جڑی گل اتھا ہے جی، او اے ہے کہ اے پاپا جڑے آئے نے جی، اے باہرے ملکاں چوں اتھا آئے۔ تے سارا کاروبار جڑا انہاں نا ہے سی نا جی، سارا کچھ فیملی شیملی سارا کچھ چھوڑی نا اتھا آئے، تے انہاں نویں دکان کھولی ہے، تے انہاں کی نال مبارکباد دیساں، تے انہاں نال تکاں جی کاروبار ہے کیا۔ فائنلی اس ویلے میں آئی گیا جی شاپ نے اندر، اے تے پاپا بھی اتھا آئے جی دکان شاپنگ کرنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ زین علی۔ زین علی۔ تے کدھر آئے ہو اج؟ دکاناں۔ دکاناں چ آئے ہو؟ کوئی چیز گھننے سے آئے ہو؟ کیا گھننے سے آئے ہو؟ مرغا۔ مرغا۔ اج چوچا کھاسو، چوچا کھانے دا دل کرنا۔ چٹا کالا؟ چٹا کھاسو۔ یہ جا۔ اوئے ہوئے، اے تاں ہضم ہی نہیں ہونا۔ ہضم کری گیسو؟ پکی گل ہے؟ سکول جانے ہو؟ جانے۔ کتنی پڑھنے ہو؟ چوتھی۔ چوتھی؟ کہڑے سکول؟ نیشنل اسٹینڈرڈ پبلک سکول۔ اپر جانے ہو؟ نیچے کونی جانے ہو؟ سکول اپر ہے کیا؟ سکول اپر ہے۔ دراصل انہاں نا جو سکول ہے نا جی، او چھتاں نے اپر، اس وجہ سے انہاں نے میں اپر جانا، نیچے نہ جانا۔ اور بھی تیاری کر، مرغا نہ کھڑنا ہے۔ بعد ہی خرچہ سا چڑھی گیا۔ انہاں استاد رنگی سا چڑھی گیا جی، تے ہن سا لائی دیسن تاں فیر مڑسن۔ تے باقی جڑے مین ساڑے پاپا ہور ہیں جنہاں دکان کھولی ہے، میں ہن اے سوچنا پیا انہاں نال جی گل کراں، انگلش ہی کراں یا اپنی زبان چ ہی کراں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ جی، اللہ شکر، تساں سناؤ، سب خیریت ہے؟ دعا۔ کیا ناں آ؟ اویس۔ اویس۔ اس کا مطلب تساں ساڑی زبان سمجھنے ہو؟ جی بالکل۔ میں کیا سنتا سی باہر باہر سے کہ گورا اتھا آیا، اس دکان کھولی ہے۔ ہاں بالکل، فرانس توں آیا۔ فرانس توں آئے ہو؟ ہاں جی، کوٹلی فرانس توں۔ کوٹلی فرانس توں، ماشاءاللہ۔ جی۔ سب سے پہلے تساں کی مبارک ہووے جی، تساں اتھا ساڑے ایریا چ دکان کھولی ہے۔ خیر مبارک، خیر مبارک۔ تے کتنا ٹائم ہوئی گیا دکان کھولیاں؟ تقریباً ایک مہینہ ہو گیا۔ ایک مہینہ ہوئی گیا؟ ہاں جی۔ تے بیسیکلی تساں نی دکان ہے کس نی اے؟ نال ہے مرغا وغیرہ رکھیا ہے، سبزی فروٹ بھی ہے، انشاءاللہ او رمضان توں بعد ہی لگسی، کیاں کہ اس لے کافی گڈیاں شڈیاں نے پھرنے دے، تے عیدی بعد ہی انشاءاللہ ہوسی۔ ساڑی مرضی ہے، میں عیدی سوں بعد کراں، اس ویلے کئیاں جگہ سست پائی ہوئی ہے، کئیاں جگہ مہنگائی ہوئی ہے، تے تساں آخنے ہو میں اکے واری جڑی نا پونڈاں دا ریٹ رکھاں تاں عوام کنے۔ ہاں جی کیا کریے، ابھی بس گڈیاں نے پھرنے، تے میں بھی سوچیا چلو عیدی بعد ہی نظام کراں۔ فی الحال مرغا ہی ہے، تے ایہا کوئی نظام کراں۔ تے اس ویلے ویسے ہی چیزاں جیہڑیاں ملیاں سن، مہنگیاں ملیاں سن۔ نہیں، کتنے ملنے ہی ملیاں پھر، رمضان ہے۔ ہاں۔ تے چوچے نا ریٹ کیا چلی رہیا؟ اج 434 ہے زندہ، تے صافی ٹھیک ہے۔ 690 دا۔ تے اساں دوئے دے دینے ہیں؟ جی بالکل، دوئے دینے ہیں۔ تے اے روز نا ریٹ ہونا یا؟ نہ نہ، انہاں ریٹ تھلے اوپر ہونا ہے، 10، 20 اوپر تھلے ہونا ہے۔ روز مطلب مختلف ہونا ہے؟ روز۔ ایک چیز نہیں ہونی ہے؟ ہاں۔ تے انہاں دیہاڑیاں سو دکان کہڑی کہڑی چیزاں ملی سکنی ہیں؟ فی الحال آلو پے، پیاز اج ختم ہوئی گیا۔ ٹھیک۔ تے فی الحال مرغا ہی رہی ہے بس۔ سو ہی مرغا کنے سا یا؟ مارے ساڑے سو رشتہ دار کٹھے کیتے۔ ہاں، بس دوست ہی ہے اپنا، بڑا چنگا منڈا ہے۔ ہاں ہاں، بولنا کوئی نی، زبان کوئی نی۔ دوست، سناؤ جی کوئی۔ السلام علیکم۔ جی، نعت سناؤ۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے موجود ہے، جس نے لاکھوں کلام الہی دیا، جس نے لاکھوں کلام الہی دیا، محمد مدینے موجود ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کھلتے ہیں پر پر کے صلی اللہ، پھول کھلتے ہیں پر پر کے صلی اللہ، جھمکے کے رہی ہے باد صبا، یوں تو ایسی خوشبو چمکے گلوں میں کہا، ایسی خوشبو چمکے گلوں میں کہا، جیسی خوشبو محمد سینے موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے موجود ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت آواز، چھوٹے نعت پڑھی ہے جی۔ ناں کیا؟ ہیں؟ ناں کیا ہے تہاڑا؟ میں سبحان۔ تساں سبحان۔ تے ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سکول پڑھنے ہو؟ سکول پڑھنے۔ کتنی؟ ہم پڑھنے، پہلی۔ پہلی لگے ہوئے ہیں؟ پہلی۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ باقی تساں سناؤ جی۔ اللہ کا شکر، تساں سناؤ جناب۔ سو باقی ایریا خادم آباد نا چھوڑی تے اتھا خادم آباد کراس ہی، خادم آباد موڑ چ ہی کیاں دکان کھولی ہے؟ بس ویسے ہی اتھا سبزی وغیرہ کوئی نہیں سی ملنی۔ لوگ بازار جانے سی، ڈڈیال وی جانے سی، بن خادم آباد بازار جانے سی، مرغے واسطے وی، سبزی فروٹ واسطے وی، آلو پیاز وی رکھیا ہے۔ تے انشاءاللہ ہن میں تھوڑا سسٹم بدھاساں، اور انشاءاللہ نال سکول لگنے پے، تے نال کاپیاں پینسلاں، انشاءاللہ کتاباں بچیاں نیاں او وی لبھسن انشاءاللہ۔ تے جیہڑیاں چیزاں سو بائی رہے ہو، او چیزاں اتھا خراب نہیں ہونیاں، کیونکہ ذرا سا کم جیہڑا ہے جو مرغیاں والا ہے، تے چانس زیادہ جیہڑے ہے نا، او خراب ہونے دے۔ نہ نہ، انشاءاللہ جیہڑا ہے نا، اللہ نا شکر ہے کہ کم ٹھیک جائی رہیا۔ مہینہ تقریباً ہوئی گیا، لیکن الحمدللہ سیل بھی، کم ٹھیک جائی رہیا۔ سو نی سیل جیہڑی ہے، او دیہاڑے دیہاڑے بدھی رہی ہے یا گھٹی رہی ہے؟ نہ نہ، بدھی رہی ہے، الحمدللہ۔ پکی گل ہے؟ ٹھیک نکلی پئی، الحمدللہ۔ دیہاڑ نکلی جانی نا؟ جی، بالکل۔ چلو، دیہاڑ نکلی جائے تے پھر بہتر ہے۔ باقی ساڑی دعا جیہڑی ہے جی تساں نال ہے۔ شکریہ۔ جی ماڑے دوستو، اج تساں ویڈیو تکی ہوسی، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اے جیہڑی ویڈیو ہے سی نا جی، اے سی ہے نئی دکان نی اوپننگ نی، اساں اتھا گئے ہاں انہاں کی مبارکباد دینے واسطے۔ پاپا او جیہڑے آئے سن جی، او فرانس سوں آئے سن، یعنی کہ گورے سن، او گورے تے نہیں سن، چلو او آئے سن جی کوٹلی سوں، اتھا انہاں دکان شکان کھولی ہے۔ تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کریا، بہت جلد تساں نی خدمت اک نئی ویڈیو کنے حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔